Tau mena ki aga ke feleveia mo ia. Ke loga foki e tau fekau. Mo e ati hake aga ke kautū a tautolu. Hataki Fono, omoi lahi au ke he pepa tupe nei kua tuku mai ai ke he Matakau Fono, tupe nei, fakalatalata. Ne kua tuku mai ai ke he magahala. Ko e magahala foki ma Hataki Fono, tuga ni ne iloa e koe, Sipini Tunulifu, fonoaga. Ko e magahala uka e magahala. Uka lahi mahaki e magahala kua hoko a tautolu ki ai, kaeke kua tutala a tautolu ke he tau mena pehē nei. Ko e tau tupe. Hanā ni ne logona e tautolu e lalolagi, tali mai ni he tau gahua kua mole, 2007, 2008, ne malolo e tau fale tupe a Amerika. Ti matutaki ni e lekua ia ke he lalolagi katoa. Hanā ni kua logona foou ai ke he tau magaaho kua mole, tau kautū lalahi he lalolagi, ke he European Union, ke he motu nā ko Heleni, tau lekua ia ke he tau tupe. Ko Ireland, foou e. Ti ko e pehē mai he tau tala logona foou, ligaliga ke lekua foki a Portugal. Pihia foki mo e taha motu lahi ia ne tata fakapiki atu ki ai a Spain. Ko e tau fakamailoga ia he tau lekua nei, ha ko e tau tupe. Ti nākai hao foki ha tautolu a motu tote nei ma Hataki Fono. Nākai hao. Ha ko e tau tupe, nākai fai tupe a tautolu, ko e tau tupe o mai fafo. Mai Niu Silani, mai he tau kautū kau fakalataha, tuga UNDP, FAO, WHO. Haia, puhala mai he tau matakau i fafo, ne kua lauia ai a lautolu e tau kautū ia. Ke he lekua nei ne tupu ai ke he lalolagi. Ha tautolu a matakainaga mo e kapitiga fakalele ko Niu Silani, hanā ni ne fa logona e tautolu he tau aho takitaha e lekua he economy a Niu Silani. Pihia ni Australia. Ti iloa e tautolu ko e ha, ka lekua Niu Silani, ko tautolu ka lekua lahi. Ti pehē nā ha ka vagahau atu ke tuaga he tau mena pehē nei ke he lalolagi. Nākai pehē ke toe a tautolu. Ko e putoia a tautolu, ti ko tautolu he fakahiku he laini, ka lauia kelea lahi ai. Magaaho nai, hoko mai tuai e taha fatifatiaga tupe ke he fonoaga nei, ke he magaaho nai. Ko e tuai nā ia foki ke he taha magahala mo e taha magahala, ke he tau vahega fekau pehē nei. Nākai ko e pepa tupe pauaki. Tuga fakamahani a tautolu ki ai ke ha ko e budget, national budget. Ko e taha pepa tupe ke lagomatai, ke fakaholo aki e magahala kua hoko a tautolu ki ai. Magahala uka. Tuga nā ne kua folafola atu e tuaga ha tautolu mo e lalolagi, nākai hao a tautolu. Ti ko e loga he tau fekau nei i loto he pepa nei, tuga nā ia ka pehē ke manamanatu a tautolu ki ai, kua fita atu ai e fakagahua. Ko e falu foki he tau mena loga he pepa nei, ha he tau fakatokatokaaga gahua. Haia, ti ko e fekau haia kua tutunuhia ke fakaholo e fekau. Tuga nā kua kitia e tautolu i luga he pepa. Miss Niue, Christchurch earthquake donation, mo e falu foki he tau fakamoleaga he tau tupe nei. Iloa e tautolu ko e tau fekau ia kua fita atu ai e fakagahua. Ka e puhala ke he tau matafakatufono, kua fakaveveia ki ai e fakaaogaaga he tau tupe kua tutunuhia. Ke fai tauteaga pehē nei ke he magahala. Tuga nā ne haaku a fakailoa atu ai, nākai ko e budget pauaki. Ke putoia oti e tau fekau oti ne manako a tautolu ki ai. Nākai. Ko e tau fekau ni fakamahao, ke fakaholo a tautolu ke pehē, ke hoko a tautolu ko e ha ke laini fakahiku for the next 6 months to take us with this supplementary budget. Ti ai putoia e tau mena oti. Ka e putoia e tau mena nā kua fita e gahua ki ai, mo e tau gahua kua fakatokatoka. Tau gahua kua fakatokatoka nā tuga nā e tau telefoni. Kaeke kua hako haaku manamanatuaga ki ai. ICT upgrade, liga e faahi telefoni ia. Tau tupe lalahi ia, tuga ni iloa e tautolu. Pehē ke fakahagahaga mitaki e tau faahi ia, tau mena pihia, ko e tau puhala uta fekau ia. Ia, tau fekau ke he tau tourism developments. E tau asset management. Tau mena lalahi ia he kautū ha tautolu ke leveki e tau koloa ia. Mo e fakaholo foki ai e tau fekau ke he tau fakaholoaga he tau tulisi. Tuga ni ne iloa e tautolu, nākai kehe a tautolu mo e lalolagi, ti mua atu ke he tau motu tata mai. Ko e matapatu fekau ha ia numera taha ia ko e tourism. Ke moua mai e tau tupe mai fafo, ke fakaholo ke he tau gahua he kautū. Ti ko tautolu he magaaho nei tuga pehē, ko e kamata lā ia tautolu ko e ha, ka pehē ke fakatatai atu ko e ha ke he ha tautolu a tau kapitiga ne tata mai, ti iloa e tautolu ko e ha, ka e ke pehē kamata lā ia, he tau mena oti, ko e lahi e uka, ha ko e tau tupe, ke fakafeleveia aki. Ti kitia e tautolu pihia tuga e kua ta mai he pepa nei, ke fakafeleveia e tau fekau ia, he faahi he tourism development. Falu fekau foki tuga nā ke he ha tautolu a fale lahi ia i New Zealand. Kua 10 tuai e tau he fale nei. Tutunuhia tuai ni ke fai kumikumiaga ki ai, ke hiki, ka e kua kitia ke he tau uka, ke he tau magahala, ke he tau magahala. Ka e lali ke moua taha kaina kua tokotoko lalo hifo e totogi he tau tupe ke lata ia mo e fale ia. Ti pihia he onoono atu ki ai e pepa tupe nei. Falu foki he tau mena nei, kua onoono ki ai, tuga nā ke youth employment. Taha mena lahi foki ia. Ti ko e tau kakano ia ne ta mai e pepa nei, he magaaho nei, ke hapo ke he tau mena nei kua fakatokatoka ki ai, ke uta aki a tautolu ke he 6 mahina, ne o ke he mahina Iuni he tau ka hau. Lahi foki e tupe ia kua fakatoka ai ke lata mo e ha tautolu a tau fakahelehele, kua amanaki a lautolu ke kumi gahua, ke he tau foou a lautolu ia mai he aoga. Kua maopoopo ha lautolu a tau fakaakoaga ke he magaaho nei. Falu he tau fekau foki i loto he pepa nei, mita, ka e tuga nā ma Hataki Fono. Ko e tau fekau mitaki oti ke he magaaho tonu nei. He tali he 6 mahina he o mai a tautolu he tau nei, he mole e budget lahi a tautolu. Ke hapo ke falu he tau fekau nei, ke uta aki a tautolu ke he 6 mahina ne toe. Ti pihia ha ka onoono ki ai. Ko e tau kakano ni kua mua atu e aoga, ke he tau fekau nā. Hataki Fono, ko e nai e tau manatu kua maeke ke lafilafi atu ai ke he tau manatu kua fita e logona ki ai, e omoi atu ai ke he pepa, ke fakaholo a tautolu ke he 6 mahina, mo e kua haga atu a tautolu ki ai. Ko e lahi, ko e nei. Ko e Ekepule ko Pilitala. Ko e mole ke pule ti tamate lahi. Oue lahi Hataki Fono, fakaalofa lahi atu ki a koe ke he pogipogi. Pihia e tau lilifu he Fono Ekepule, mua atu ke he Niu Silani, kua kau fakalataha ai ke he aho nei, fakaalofa lahi atu. Nākai manako ke loga e tau manatu ma Hataki Fono, ka e manatu ni ke omoi atu ke he falu he tau talahauaga, kua talahau ai, mai he tau lilifu. Ko e tuga ni aga mo e mahani, ke tufatufaaga he tau koloa e manako. Ti pihia foki ni e tau manako. Loga foki ni e tau manako, ne manako ki ai. Ka kua ai ti maeke ke ha ha i ai ki loto. Ke he pepa fakahagahaga mitaki ke he tupe. Ka e ha i ai e tau manatu kua fakakite ai, kua omoi atu ke he tau manatu ia, ma lilifu. Ko e manatu nā au ke he talahauaga, ke he fakatauaga he fale i Wellington, ha kua onoono ki ai lahi e numela. Ti mai ke he tau magaaho kua mole ki tua, nākai logona foki ni au. Kua amanaki pihia a tautolu. Ka e he magaaho nei, kua hoko mai. Ko e tuaga ke tupe ke moua ke fakatau aki e kaina. Ti manatu mo e fakakite manatu mo e manamanatu ki ai he tau talahauaga. Kua logona ki ai ke pogipogi. Ko e fakaotiaga ni kia ia he ha tautolu a fakavaheagai mo New Zealand. Ko e fakatau e tautolu e kaina ke nonofo a tautolu. Nākai kia fai tauteaga foki. Tuga ne tautaute he tau mamatua ha tautolu. Ne foaki age e kaina mo e fonua he motu nei. Mai e office a New Zealand. Ti ko e fakaotiaga ni ki a ia, hoko a tautolu ki ai. Ke fakatau e tautolu. Ai ka fakakite age ki ai. Ai ka maeke ke mai foki taha kaina. Tuga ne foaki e tautolu ha tautolu a kaina he motu nei. Mooli ko e fale nei ne foaki mai lautolu ke lata mo e kaina ia. Ka ko e kitia e tautolu e tau peau. Ko hoko mai fai, ko hoko mai nei ki hinei. Ke foki fono e tautolu he tau magaaho kua mole. Ti ko e mena ia ma Takifono ne onoono ki ai. Ko e fakaotiaga ni ki ai he tau fakatutalaaga. Po ke nākai la hafagi e gutuhala ia ke fakatutala. Neke pehē mai lautolu, mitaki, kua ai fakamole e tupe ha mutolu. Ato e mautolu e fale ma mutolu, fakatau e mautolu e fale ma mutolu. Ko e taha mena foki ma Takifono, onoono ke he tamaiaga he tupe. Ua e manamanatuaga, ko e fakakite foki ke he fono Cabinet. Ha ko e tuaga he tupe trust fund. Na atu he tali he fakatū e fekau nei, nākai la ta mai ia ke table ke he Fono Ekepule. E maveheaga. Ti ko e tala pouli noa a mautolu e tau ekepule, tautolu, ke he trust fund. He tali mai he taute e maveheaga ia, nākai la hoko mai ia ke table ke iloa he Fono Ekepule. Ti nākai la fai hokotaki foki ne kua tuku mai ke he Fono Ekepule. Ka e ha i ai e matafakatufono. He magahala ia, ne ta mai e matafakatufono ke fakamooli, ke lata mo e puipuiaga ke he maveheaga nei. Ti he foki ni e amaamanakiaga ke he matafakatufono, ke huhui. Ke fai huhuiaga ke he matafakatufono kua fita ne fakatoka ki ai, ke puipui ke he maveheaga. Ka ko e mena ia ni ne kua manatu ke fakakite mo kua ole foki ke he matua Palemia. Ke ta mai la ka kitia, ko e fēfē e maveheaga ia. Ke iloa oti e tautolu, ka tutala, e fai mena ke iloa. Ha ko e kakano, ko e tau tupe lalahi ne kua moua ai, ti pihia foki mo e tau monuina kua moua ai, lalahi foki luga. Ko e talahauaga ia foki, e aoga he fale. Aoga ke nofo e hukui ha tautolu, tata ke he poko akau ne fai tafe mai huhu mo e meli, tata ke he tau lālā ne kua ha ha i ai he tau motu kehekehe, ke kai ole atu ki ai. Ti mitaki lahi, ka ko e taha ni e mena ne onoono ki ai. Tali mai ko e fiha e tau a ia, e fakakite mai he pule a tohi, magaaho kua mole, liga 10 e tau a ia. Ko Niu Silani ni, ha ko e na iloa, Ausetalia, Saina, Initia, mo e Papua, ne kua fai he nonofo fakalataha he matakavi ia. Pehē mai taha talahauaga, tata lahi ke he fale a Amelika. A ko e la kitia mai ha mena ia Amelika. Tata foki ke he fale a Peritania. Ko e la kitia mai ha mena ia Peritania. Ko e talahauaga, ke aoga e tupe ka fakatau ke kaina. Ke moua mai foki e falu monuina. Kaeke kua ha ha i ai e tau hukui, ke tata atu ke he lalo akau mo e tau lālā akau ia ne monuina. Ke tau mai e falu he tau monuina ia ma e motu ha tautolu. Ha ko e tau talahauaga ia ma